Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèní tāshìlv́m dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taqkèní íe. Dvzv́r Piter shø̀ne, ngà nø mvrà v̄l vsvng ǿngàe, ngà taqkèní èyv̄lshì bø̀ wa Vkàngpè Yesu kaq vtv́nshì lòng svng yv́ng lúnshìe. Piterí nø gapà mvrà wá vlé bǿà rvt vkvt dø røtnémshìe ma. Piter ang nvng tiqdø bv̀nlì wa vsvng rì nø tiqyaq poqyaq dvzaqshì bǿì nìgø ngà tiqgo gø mvlúnò. Dvzaqshì vjú mvlúnshì rvt nøtdvt nøtsvm weí shv̀mgùnrì svng dvcēshìe. Kristuí shvngøt dvtǿ we mòngkàrì svng tāshì taqsórí shv̀mgùnrì svng dvcēshì dang gø íe. Kristuò mòngkà lòng nø angmaq kaq nøt shvløm lùng nvng kùngwà angshv́r svng zí lúne. Tāshì lú nò weí wudø wudø téwa tāshì mvyǿ we vl lú ngì. Mòngkà dvshvng dá ngí Kristuí angmaqò shv̀mgùn lùng kaq vtì rvnaq kaq svng dvjálv́m dvká mòe a lòe. Mòngkà nø tāshìlv́m rvt í nø welòng nø lvpat nvng gø cing lòng svng Piterí chàng mvcíng mvrà rò. Kàshvtú shú tiq pè shø̀n lòng svng nø vgám nø màdu wa dvda mò taqsórí shv̀mgùn lùng svng vtì rvwè kaq svng dvjá bǿà. Inìgø ngà gvzà lúnshì lónge wa nø dvjáò we nø mø̀í. Shv̀mgùn lùng dínglv́m dv́ngte ngarì svng gøpké lúngà kvt wa ang dèò kv́mnøt svng dvdvmshì lú ngì. Wekvt nøt vwv́ngshì nø Piter røtnémshì yà ngì. Vpǿì we nvmchvng ma nøngmaq gø cúnshì we gvray svngò dvrá mòngkàrì svng tāshì taqsórí cv́n dvgøm nø kv́mnøt pvlacè kùngwàshaq vnǿ ni yv́ngkèní tvleshì røtnémshì laq lú ni shvngbe svng oqà.